41 Ompi ni bsing, ponchayat khebu Purbo Toislung, Raja Rampara wo. Keha chini achoi, bodei khe ma le nuh pho nuh ya kho, khupo khna ya kho, bo ye, chini bungso adi tongnai rao. Nrao pho nuhsouh ya kho na, hing ye takhu rao mkhu rao no pho ma siri phi ou. Bo ni boyos na bsa ka thao thao khe ma tong, 116 bosor ka ha pho. Thaoh ya de. 17 bosor de ka hano, ba 20 de ka hano. Brekhe ayu klau, hing ye bono no, achoi. Khna khna ayu lomo pho ma palai ha. Asa le drao nai pho nang ya hing ye. Takhu rao mkhu rao khna nai ga da, achoi drao thanng ramo se. Bsa nini mutamuti yo bsa rao kaha bo sisa sa nai ga da, achoi. Khna achoi, nini boyos bsa kaha la. Boyos bsa kaha la. Nai ya ne. Are bo ye bini boyos, ne, songnaima se chiri ye, songnaima se khna ya. Hing khe achoi bai thoipai thanng pho, souhpai thanng pho to, tini bo ni bsala tong ou tai, mama tong ou, jang nung sa phai ra di. Mama bai salai nai. Hing khe achoi asa ha ni kraohma nrao nuh khna. Hing khe mama bo achoi ni bosor rao bsa bung le thaoh ya hing sa tongmo. Bini ayu bosor le bung samai ya se. Ato aikar ni mote ong khe le 112, ni akhe ba le 15 kate kiri ha. Khe thaoh ya hing sa tong hing le tai bung. Bo bung khe asi sisouh pai ya ni sini. Ani mani bo samani. Naiga se hing thaoh thoh ha tong pho. Bini ayu no, ang sida se mai mchu ou, ba joto takhu rao mkhu rao pho mai mchu ou, joto. Bo se bung khe thoimai ya. Ang le thoi mchu ha hing se ong ou. Arpho mungha pho Isor ni sal wo, mungha pho jaya tre, bosi bosi ayu lau ye tongthou, bung papi samung tangmo kroi, ong khe bodei khe drao nai, joto. Phil bo tachari, sil bo tachari, bung khe phil bo chaya, sil bo chaya, sudu dormo no tui ye tongmo. Arpho to bung dormo le sansari no ne, mama. Hing khe, mama bo, achoi le asa ha drao thanngmo, maktu, biri, hing khe tini aro akhu, puja hasta khe bo bodeima rao le khe khe. Nung ya. Maktu pho nung ya, biri pho nung ya. O, ang chrai phuh wo kuaisa achao, abo ni khe kuai khe, bale ta khe ma pho chakha ya kha. Khna, khna hi. Maktu pho nung ya, biri pho nung ya, arak pho nung ya, purbe wo sisa sikhlai phuh rao ba nung nung ta. Aphuh nchi nung ya khe ong ye, chini sori no kaham khe tuisa ye, taoh jora hing kraoh ma sko. Dorga nang khe, ang pho se pain rao khonai he bung phaing pho se rao pho. Are bo ye takhu rao mkhu rao no, mungha bo chini bsaoh wo mungha bebohar, biri nung ya, makti nung ya, hing khe arak nung ya, khe ye tongsa ye, tini sudur chini hathái tongnai rao le, obo thamso chikon, ba thamso pachima ja se hingra mai ha, abo bai khe chá ye thamso ping chámo bai se khangrai, hing khe matang rao bai khe se khe chá sa hathái ni brouh ja se bo achoi le, are bo drao ja ha, bung dei khe drao mai naima, 100 ni upor, 15, ta, mama sa ou 15, hing khe bung le thaoh thaoh nai ya hing tai bung samo rao pho tong ou, are bo ye, bung sirimo jora wo pho se 15, 115 boyos ka tong bo ye, nang nrao nailai tong di, achoi kaham kru khe tong ja kho. Taoh tre kom se kom 10 bosor drao nai asa khe ou. Khakchang ha, joto no. Kistam samni yo tongnai rao. Siya nai na ne achoi? Samung le, kele khna wo, lu ya di. Hing khe taoh le nung le bata rao le mai mai. Rang mai mai, pension. Pension mai mai kho. Ar khe thoi nai, thoi si ya. Ai phuh thanng nai bui chi ya. Je Isor ni isa song ha di. Akhe Isor pho jema tang le tuinang ya choi. Nung le tre 10 bosor se drao gra nai sa wa choi. Thoi kha ham ne. Tre 10 bosor drao nai, 10 bosor, 10 bosor achoi nung le 10 bosor drao nai. Tre 10 bosor khna khna le. Ar se ma tong nai pho 10 bosor drao ga nai pho nung le. Drao nai nang la. Thoi nai ya. Ang kosto nai le tre. Kau kroi na le, sa a kosto ong ya na le, mai ma se yan de. Mai ma cha wo, ang sori cha ya. Mangso rao le ma ma cha choi, mangso rao cha cha ri, bsa rao sung bai. Cha ya, mangso pho cha ya. Arao le? Arao pho ning ya. Biri le? Hai? Biri? Biri pho ning ya. Mai le? Hai? Mai. Mai. Mai ma cha tong. Hingkhe taoh le nung sa de tong. Oro bo le ai no thao. Nung no le kma mpha hing ya choi. Hai. Kma mpha, kma mma hing ya nung no choi. Ang no de? Eh. Samung khe ulta roi ma. Sung khe bu. Sorbana choi. Oh. Mu le khe achoi nini mu. Aini de? Eh. Hasni rao. Chikol ta. Ekbar khorang tongmo je totra. Ai mu no Hasni rao. Nai de achoi bai malai ha chung. Achoi bai kaohlaimo le bsa bosor kaha la achoi? Samai ya de ya bo le. Bo si su ka tha ha. Samai ya. Kakhna. Nung juaing tong phuh nching de kaohlai? Hingkhe burchouh kha phuh de kaohlai? Bung thoi phuh wo, ang pho juaing dei no tong kho, raijo berai hing gri tong kho. Being para pho thanng ou, je thing bai thing thanng ou. Akhe tao ho thing pho akhe moi song ri ja wo. Eh. Haba ruhphreh we, moi mai song chári tong kho. Eh. Nung de ruhphreh? Bsai loge nung ruhphreh tong ou ar de? Eh, bungba akhani rathai akho sing thoimo ba. Nung no la tong phuh nching de thoi achoi? Hai. Nung no la tong phuh nching de thoi achoi le? Nchi de? Eh. Ang no la tong thoi phia na. Mak chikhaoh thao. E khe khna ya. Are ya khe khna ya, ang bo totra se chikhaoh thang ou. E khe achoi khna ya, bo ye ma chiri mi, taoh ma chiri nai chang chiri. Sung khe bung khna droi ong ou bo totra chiri ye, sung khe khna droi ong ou are bo ye achoi bai taoh uchi a salai phi nai. Eh. Hing khe achoi nung, achoi lo yakgu rao le kla de la? La ya le. Je ni achoi thoipai khe Ehe. La ya na le? La ya. 2003 no. O, la la phia na. Kau ya le. Kau 24, 25 ka. Nai de achoi no, 100 26 bosor, purapuri 26 ka. 26 bosor. Abo 2003 no. Abo se bini boyos pho se, mai nai. Bang phia le kini. Bang phia na. 115 hing khe ba, chung nai khe le. Mai. Khe ba, 115 kaha hing khe ba. Rom ta de, bini mama de no sing nai di. Nung thoipai thanng pho. Nung thoipai thanng pho, bo video nai tongnai ska choi. Nai tong de di. A makchu, aini makchu khe, bung samai droi ong ou. Ar bo ye. Nung thoi thanng pho, bung khe tele thoi ya ma se ong ha ska choi. Na ko ano. Hing khe nung takhum khu rao no le brekhe kchai mchu. Nai ya kho asa bai bo. Nini takhum khu rao no brekhe kchai mchu achoi. Brekhe tong di, brekhe chá di hing chu. Ako, aro no. Di ma chá wo, di ma chá ya, tang chá phai tong di hing na ba. Borsa mai dei wo, borsa mai ya dei wo. Ano, soilang ba ta sing hari ano. Tang chápai tong di. Tre muha kaijo ta tong di, tang chá di. Hing yo ang khe. Khaksa, khaksa, che.